Oo, mɛ yiwanna lɛ, okan ogbɛ susu gege tɔn, kudo sanfin fɔn. Egbe wɛ mi do biɔ azan atɔntɔ odɛ lɛ tɔn mɛ. Un ɖi nu ɖɔ mɔ lɔ mi do yin huhlɔnnɔ to odɛ lɔ mɛ. Xomɛ ce yin hunhun bɔ ayajijɛ ce gɔ ɖɔ ci wɛ mi gan mɔ fi, comment dire, ayiha mitɔn tin to gbeji ni ɛ na do yi kɔgɔ na sɔn e de wa. Bɔ mi na to nukɔn yi to odɛ mitɔn mɛ na cɛju 30. Bɔ weta he xo hɛn mi ca do kpɔ to odɛ lɔ mɛ, e ma ɖiɔ, xota lɔ ma ɖiɔ. Xota lɔ jɛn wɛ tin to Osamu lɛ mɛ, ota etɔn kanɖe ehwe atɔn. Ota etɔn kanɖe ehwe atɔn. Samu lɛ, ota etɔn kanɖe ehwe atɔn, afɔ etɔn 3tɔ. Samu lɛ, ota etɔn kanɖe ehwe atɔn, afɔ etɔn 3tɔ. E ɖɔ ɖo le: Dotudo Oklunɔ go, bo sɔ nɔ wa dagbe, nɔ nɔ ayigba lɔ ji, bo sɔ nɔ do afɔ na nugbo. Dotudo Oklunɔ go, bo sɔ nɔ wa dagbe, nɔ nɔ ayigba lɔ ji, bo sɔ nɔ do afɔ na nugbo. Bɔ mi hɛn jɛ gbɔn ɖɔ ojlɛ mɛ mi tin te, gbɛtɔ sukpɔ do to godo do ji wɛ wɛ. Bɔ ji wɛ wɛ ka yin ɖɔ jlɛ lɔ ɖo fiɔn fiɔn do mi. Wɔ su wɛ ka ɖike bɔ e ɖo yin mɔ, toli o bɛ jijan sin azɔn etɔn. Mi yɔn han ɖe nɔ ɖɔ, mi nɔ ji to agun apɔseli mɛ hwenu un gbɛ tin to Xɔgbonu. Aho mi na jan, bo na vɔ jan. Susu wɛ ye ylɔ, kpɛɖe wɛ ye na yi, kpɛɖe lɔ su na yi bo vɔ jan, azan lɔ gbe na sinyɛn. Mi se xo e Jesu ɖɔ, Jesu ɖɔ susu wɛ mi ylɔ, kpɛɖe wɛ mi na yi, kpɛɖe lɔ su na yi bo vɔ jan, azan lɔ gbe na sinyɛn. Bɔ jijan zɔn lɔ, jijan sin azɔn lɔ, e zɔn bɔ mɛ sukpɔ to godo do ji wɛ wɛ. Bɔ kpɛɖe ɖe kpo lɔ, e ylɔ mi na ɖo sin na do dotudo e go. Toli ni mi ma dotudo e go a, nu e mi do mɔ lɛ na hɛn mi do godo yi se. Un xo ɖɛ ɖɔ e ma yin mima towe, hwɛ co ɖo mima yɛn lɔsu tɔn. Bɔ hwɛ co do mi na do to nukɔn yi, na hɛn flin mi na mi nɔ mɔ ɖɔ ɖe weta ɖe ji mi xo ɖɛ do to osɔ ɖe wa yi, mi nɔ te ɖo, e hɛn yin Johanu sin weta, ota etɔn 8, bɛ lɛ sɔn afɔ kintan do jɛ 10, flɛn mi ɖe ɖɛgo mitɔn lɛ sɔn, bo sɔ wa biɔ Jelemaya sin owe mɛ. Bɔ egbe kɔgɔ na ɖe mɔ yi, e hɛn mi jɛ, e hɛn yin Luti sin owe mɛ. Luti sin owe mɛ wɛ oɖɛgo ɖe mi na zan do xo ɖɛ to egbe lɛ tɔn sɔn. Bɔ e ma tɛ sukpɔ, ni ɖo weta mitɔn, mi ɖo wewe mitɔn, mi ze bo hun Luti. Luti mi na mɔ, mi na hun ota etɔn 2, afɔ etɔn 2. E ka na jlo mi lɔ mɔ lɔ, na bɛ lɛ sɔn e hɛn yin afɔ etɔn kintan. Un na jo do ye ni xia mi ni se. Luti, ta 2. Naomi sɔ tindo hɛnnumɛ asu etɔn tɔn ɖe, dawe huhlɔnnɔ adɔkun tɔn ɖe, sɔn xwedo Elimelɛki tɔn mɛ. Oyin etɔn nɔ yin Boazi. Luti, Moabi nyɔnu, sɔ ɖɔ hlan Naomi ɖɔ, gbɔ nyɛ ni yi ogle gbolo, bo wewenu to zinkan ogbado tɔn lɛ shɛnshɛn, to ewɔ nukɔn mɛhe tɔn mɛ nyɛ na ji nukun ɖagbe mɔ te godo. Ewɔ sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ, yi, vi nyɔnu ce. Ewɔ sɔ ɖɔ hlan ɛ ɖɔ, yi, vi nyɔnu ce. Afɔ ɖokpo enɛ lɔ, mi na mɔ ɖɛgo na mɔ etɔn sɔn mɛ. Bɔ un vɛ mi ɖɔ mi ni hun ayiha mitɔn, na ɖo sin na do yi nuwiwa Klisti tɔn to weta ehe lɔ mɛ. Bɔ mi yí wlan na ɖe Jiwheyɛwhe ɖo na mi weta enɛ lɔ, un wa yí wezun bo yi kpɔn Luti. Luti sin taɖena wɛ do nyi xɔntɔn. Luti sin taɖena wɛ do nyi xɔntɔn. Bɔ un kpɔn Naomi. Naomi sin taɖena wɛ nyi jɔmiɔnɔ ɖe, jɔmiɔnɔ ɖe. Wɛ un wa mɔ ɖɔ xɔntɔn wa yi kpe jɔmiɔnɔ. Bɔ ni mí to xogbe enɛ kpɔn hlan, ni e ɖɔ xɔntɔn, mɛnu wɛ nyi xɔntɔn Jiwheyɛwhe tɔn to wewe mɛ tintan tintan? Ni mí nyi wewe xiatɔ, mí na ylɔ nyikɔ etɔn na mi ɖɔ Papa Abraham. Ewɔ wɛ Jiwheyɛwhe ylɔ ɖɔ xɔntɔn tintan, otɔ yise tɔn. Wɛ ni a kpɔn tan lɔ, a mɔ ɖɔ adan wɛ gbo Luti, mɔ adan lɔsu sɔ gbo ehe nyi asu ɔ nɔ. Bɔ asu ɔ nɔ, mí ni ɖɔ asu ɔ tɔ, e ku do asu ɔ nɔ. Bɔ ewɔsu sɔ to tin to finɛ, bɔ asu etɔn lɔmɔ sɔ ku. Bɔ nɔvi asu etɔn tɔn lɔsu lɔmɔ sɔ ku. Bɔ e wa kpo yewu nyɔnu awe lɔ lɛ kpodo ehe nyi asunɔ yetɔn kpo. Bɔ e wa jɔ bɔ Naomi yí sise ɖɔ Jiwheyɛwhe dla oto etɔn kpɔn. Ni e ka kɔn bo can, Izlaɛli nu wɛ Naomi ko do nyi to xwɛxwɛ hwenu bo wa yi gbeji Moabitinu lɛ de, bɔ ovi esunnu lɛ mɔ nyɔnu to lɔ mɛ tɔn lɛ. Bɔ Naomi wa ɖɔ na ovi esi lɛ hwenu ɖe vi lɔ lɛ ko ku bɔ e wa lɛkɔ jei Izlaɛli hwenu e se ɖɔ Jiwheyɛwhe dla togun emitɔn kpɔn. E ɖɔ na ye ɖɔ ye ni lɛkɔ sɔ yi ohwɛndo yetɔn lɛ mɛ, ye na yi vɔ mɔ asu. Emi ma sɔ tin bo gan ji vi din bɔ e na tɛ sɔ hwɛn bɔ e na da e ɖi asu gba. Wɛ nɔvi lɔ, sunnu awetɔ etɔn, vi esunnu awetɔ sin asi, ewɔ se bo lɛkɔ yi mɛ etɔn lɛ de. Ṣigba Luti ɖɔ gbeɖe emi ma lɛkɔ, ɖɔ Jiwheyɛwhe etɔn na nyi Jiwheyɛwhe emitɔn. E ɖɔ nu lɛ kpo kpakpata, Luti ɖɔ gbeɖe, mɔ xo jɛn wɛ emi na xodo e sɔ yi to etɔn mɛ, emi ma lɛkɔ jei to emitɔn mɛ ba. Bɔ Luti ɖo xodo asu ɔ nɔ. E ma ɖo nukun nu ɖagbe ɖe tɔn, ntoli mama lɔ Naomi ko kpo. E ma sɔ gan ji vi, bɔ vi na wa hwɛn kaka bɔ ovi esi na wa mɔ ta. Ṣigba Luti yí yise do xodo ehe nyi jɔmiɔnɔ. Un xoɖɛ ɖɔ Gbigbɔ Oklunɔ tɔn ni nɔ na mi, mi ni nya gbe jɔmiɔnɔ, jɔmiɔnɔ lɛ tɔn, ni nɔ ɖike gbejizɔnlin mitɔn ni nɔ kpe kpodo jɔmiɔnɔ lɛ kpo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ e nɔ mlɔ mi kɔn bo can, mi na mɔ ɖɔ Luti e wɔn eɖe, e wɔn akɔta xwe etɔn. Wɛ ɖe n to o lɔ bayi, wɛ Gbigbɔ Oklunɔ tɔn wa hun nukun ce zaa, bɔ ɖo ahovi jan sɔ hwɛ mi ɖɔ, ɛhɛn, jɛ ma to ogbeji, bo wɔn gbeji tomɛnu towe lɛ, bo wa to finflin oto towe mɛnu titi. Na gbejimɛnu towe lɛ ye tin bo to tukla miɔn tɔn mɛ gbɔn. Yewu lɛ hwɛhwɛ a ɖo na xoɖɛ na we. Wɛ Gbigbɔ Oklunɔ tɔn na ehe nyi xomɛ ma jɛ tukla ɖe, obu ma ɖi mi ɖe n se gbe lɔ, adɔ ma ya nu mi. Ṣigba e wa nɔ zaan bɔ n se ogbe Oklunɔ tɔn bɔ e ɖo ɖɔ na mi ɖɔ, bo wa yi kpɔn taɖena Ben tɔn lɔ bo ɖe a nɔ ɖɔ Ben, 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 Benɛ. Ni e kpɔn Eblu gbe mɛ ɖiɖe n ɖɔ ɖo gbetɛgbe ɖie, Ben lɔ wa yi kpɔn taɖena etɔn. Ɛɛn, bɔ n ko kpɔn ma bo nywɛ ɖɔ ovi ɖe wɛ. Bɔ e ɖɔ ɛhɛn, e ma nyi ovi he tin to Benɛ tomɛ lɛ kɛɖɛ wutu wɛ zɔn bɔ n ɖo ɖɔ a ni jɛ kanji na oɖɛ lɔ. Mɛɖekpekpe he gbɛ yi Klisti Jesu se to nugbo kpo adodo kpo mɛ, bo nyi ovi na mi. Yewu lɛ wɛ n do ylɔ ɖɔ Béninois, ojlɛ etɔn mɛ. Haleluya! Bɔ nyɛ ɖokponɔ to xɔ ce mɛ fi e n to azɔn wa te, n bɛ ahwa bɔ n ɖɔ he, eo, gbeɖe, nu ɖe na sɔ kpe ogbɛtɔ jonɔ ɖe na nɔ ylɔ ye mɛ kpo ɖɔ Béninois. Wɛ ni mi ka sɔ wa kpɔn otan mitɔn ɖiɖe Gbigbɔ Oklunɔ tɔn hɛn mi ɖɔ ɖo to ɖɛ mɛ gbetɛ we ɖie ɖɔ Odanxomɛ wɛ ye ylɔ Benɛ ɖɔ wa. E na hɛn mi flin otan ɖe, otan e Adamu na tɛnmɛ Ɛva bɔ Ɛva ɖo jlo oklɔ odan tɔn biɔ oxwegbe bɔ ye mɛ kpo ɖo yi biɔ dan xomɛ, ye jɛ dan lɔ mɛ. Wɛ xlɔlɔ ɖo yi mi to fi ni yisenɔ mɛ e gbɛ kpo to mɛ e tin to Klisti mɛ bo ylɔ eɖe ɖɔ Jiwheyɛwhe sin vi bo nyi nugbo lɛ, ye mɛ kpo wɛ Béninois. Aleluya. Wu wɛ n ɖɔ egbe ni n na ma nu lɔ to yovogbe mɛ, ma ma na Benɛ tovi lɛ kɛɖɛ. Mɛ nyuɛ bɔ ye mɛ kpo to yise mɛ lɛ wɛ na ma na. N to lijlɛ ɖe wɛ bɔ Jihweyɛhwe na mi amɛ mimɛ na mi sigan do hɔngan sɔn miɔ ja yi hɔn ji. Wɛ mi yin taɖagbenɔ bɔ n ɖo to mɔ ɖɔ mi sɔ vɔ yin taɖagbenɔ wɔn, mi taɖagbenɔ mɔ e ma bu dodo mi. Bɔ oɖɛgo tintan he mi na mɔ to fi tintan, akpa tintan enɛ. A na ɖɔ ze gbe towe ɖaga, a na ɖɔ na Jihweyɛhwe ɖɔ n to nu ɖɔ do we ɖo n ko yin vi na we to Klisti mɛ. Din vie n jlo na yin hɔntɔn towe. N to li e ɖɔ na mi to ehe yin owe ta Johanu tɔn nɛ. Johanu e ɖɔ to Johanu sin owe mɛ. Johanu ota etɔn, n jlo na vɔ ɖɔ, Johanu sin owe ota etɔn 15. No, ota etɔn 15 afɔ etɔn 14. E ɖɔ ɖo le hɔntɔn ce wɛ miwu lɛ yin eyin mi wa onu he nyɛ ɖegbe na mi lɛ. Haleluya. Wɛ a na ze gbe towe ɖaga ɖɔ Oklunɔ, n jlo na yin hɔntɔn towe. Na mi ma yin hɔntɔn towe. Na mi na gbejininɔ ce ɖo hlan we ni nyɔ to nukun towe mɛ. Na mi gbigbɔ wanyina tɔn na do sigan do wa nu he yɛ ɖegbe etɔn na mi. Ze gbe towe ɖaga na do xo ɖɛ. Baba, mi ɖɔ nu do we to Jesu sin nyikɔ mɛ. Na azan atɔntɔ lɔ he mi wa, azan fifɔn wɛ he, mi do kpɛ na we, na jɛ wɛ tin bo to kɔ gɔ na mi. E tayi ɖi mi jan cikɔ na mi. Sigba gbigbɔ towe yin hlɔnnɔ to mi mɛ. Mi na we gigo, mi na we yɛyi, mi na we aleluya, mi na we ozana bo ɖɔ nu etɔn do we, yi okpɛ we kpikpa to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mavɔ mavɔ e, mi xo ɖɛ bo biɔ na do sigan do wa ehe yin onɔtɛn ɖe mi na sigan do yin hɔntɔn towe. Na do yin hɔntɔn towe, ni nu e a ɖegbe na mi, mi do wa, hɔntɔn towe wɛ mi yin. Mi xo ɖɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ, na mi mi ni yin hɔntɔn towe. Na mi mi ni sigan do wa nu e a ɖegbe na mi. Na mi mi ni sigan do wa nu e mɛ a to kɔ gɔ na mi lo. Nugbo wɛ ɖɔ e sinyɛn li na ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ gbɔn alɔkpa ɖe gbɔn alɔkpa ɖe. Sigba mi jlo na tɛ ɖo go we, mi jlo na biɔ tɔn sɔn gigo ɖe mɛ biɔ gigo ɖe mɛ. Na mi mi sigan yin hɔntɔn towe. Se bo do acɛ ji, to Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ ɖɔ te, ni sɛ. Bɔ ni mi na do nɔte ɖo hɔntɔn xo ji bo ylɔ papa Abraham ɖɔ e yin ohɔntɔn Jihweyɛhwe tɔn. Mi na mɔ hɔntɔn Jihweyɛhwe tɔn yi nuɖe wa. Mi we xɔ owe ce tintan ɖe Oklunɔ na mi bɔ n kan, mi na mɔ gbigbɔ Oklunɔ tɔn hɛn mi mɔ nukun jɛ nuɖe lɛ mɛ. Hɔntɔn nɔ vɛ Jihweyɛhwe na nɔzo etɔn wɛ. Ɖo li ni mi kpɔn Lɔti, Lɔti ɖo hlan ehe yin Abraham. Lɔti ɖo tayi ɖi avɔ he sun nukun he zɔn bɔ e ma gan mɔ nu ɖiɖe jɛ ɖo. Sigba hwenu e jan ci Sodomu kpo Gomora kpo lɛ tɛntin. Etɛ wɛ papa Abraham bayi? E yi ɖɛ bo yi xo gli. E yi ɖɛ bo yi xo gli. E yi ɖɛ bo yi xo gli. Malaskoto. Wɛ a na ze gbe towe ɖaga bo na ɖɔ na Oklunɔ ɖɔ na mi hihlɔn na do sigan do nya gbe ɖagbe nɔzo ce tɔn tɔn to ɖɛ mɛ. Ze gbe towe ɖaga, mi ni xo ɖɛ lo. Baba, to Jesu sin nyikɔ mɛ, mi biɔ hihlɔn kle ga na nyɔ papa Abraham ɖo na do sigan do nya gbe Lɔti tɔn ɖo ɖagbe ji. N to li ni e na bɛrɛ, Lɔti na dɔn do ehe yin Sodomu lɛ kpo Gomora lɛ kpo tɛntin. Sigba e yin mɛɖe bo vɛ we to nukɔn etɔn titengbe ɖo gbɔn dali etɔn. Mi biɔ hihlɔn na do sigan nɔ ɖe vɛ na ɖagbe nɔzo mitɔn tɔn to Jesu sin nyikɔ mɛ. Azɔn ɖagbe yɛ be mi na ɖe vɛ hwenu e mi mɔ ɖekpo ɖe ɖiɖe n ɖɔ ɖo to sɔ, hwenu e mi mɔ ciwa ɖe, hwenu e mi mɔ cilɛn ɖe, hwenu e mi mɔ cibayi ɖe. Bɔ hweɖe lɛ nɔ tin mi nɔ yin ovɛ lɔ ɖetɔ. Miwu lɛ lo Oklunɔ sɔ na yin hanglan kutɔ lɔ. Nyɛ wɛ bayi, nyɛ wɛ bayi. O Oklunɔ e, mi biɔ we jlɔjɛ na do sigan do yin ovɛɖetɔ na nɔzo mitɔn, na hwlɛngan etɔn, na yin ɖagbe etɔn, na nyɔna etɔn, na jijiɖɔ etɔn, na azɔn ɖagbe etɔn. Baba ma ku hanglan etɔn, jale na mi jɔmiɔ lɔ. Gbigbɔ towe ni gɔfla mi mɛ na mi ni mɔ jɔmiɔ lɔ yi to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ntoli jlɛ mɛ mi tin te, azɔn dagbe watɔ wɛ a jlo na ɖe ɖo vo. A ɖo azɔn nylankan watɔ ɖe kpe ma na biɔ ahɔlu ta emitɔn mɛ gba. Mi xo ɖɛ na do sigan do mɔ eyin gbɔdo kɔgɔ na, ati jlɔjɛ na do sigan do yin eyin gbe nyinya nɔzo mitɔn tɔn to ɖɛ mɛ do dagbe ji to Jesu sin yinkɔ mɛ. Hweɖelɛnu wa tin, agbasa nɔ wa yi tɛnmɛ to mi si, xomɛ nɔ gble mi, ntoli mɛ mi to ɖɛ xo na lɛ, ahovi nɔ ze ye fɔn tite kpanta mi, na do tɔn ahwan mi, na do ɖɔ da na mi, na do wɔ ci nu wa do mi go, na do wa nu yi do do mi go. Shigba ma jlo na kpɔn enɛ Jesu, mi ma jlo na kpɔn enɛ. A ɖɔ do gbɔn tipu he tin to ajake enɛ sin nu wɛ. A ɖɔ emi hɛn Jesu wa ayigba ji, na do sigan do do hia mi ɖe mi ɖo na nɔ to ayigba ji. Ɖe mi ɖo na nɔ hwenu e tin bo to nyinya wa do Jesu Klisti. Etɛ e ɖɔ nɛ? E ɖɔ otɔ e, wa lɛblanu ye ɖo ye ma nyɔ nu e ba ye te. Mi biɔ jlɔjɛ na do sigan do nyɔ ɖe mi na xo ɖɛ ɖo bɔ hwenu e kɛntɔ na tɛ tɔn hwɛ mi gbɔn alɔkpa ɖe, mi na biɔ lɛblanu ehe mɛ e zan do hwɛ do mi lɛ, jale na mi alɔgɔ. Gan, na mi alɔgɔ. Jɛ ɖokpo nɔ gɔ mi gan jɛ, Jesu. A ɖike winyan hu mi blo. A ɖike mi bɛ kpo yɛ kpo afɔnnu bo fo do ehe nɔzo domɛ we ja e blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Wa gɔ alɔ na mi to titengbe mɛ. Se bo do acɛ ji to Jesu sin yinkɔ mɛ mi xo ɖɛ lɔ te. Ni shɛ. Bɔ ni mi lɛkɔ wa owe lɔ mɛ ɖo gbɔn ehe Luti dali. Mi na mɔ ɖɔ mlɔ oxogbe he Luti biɔ gbe etɔn sɔn asu ɔ nɔ de, xogbe dagbe ɖe wɛ. Asu ɔ ku do we. Asu towe sin baba lɔsu sɔ ku. Asu towe sin baba lɔsu sɔ ku. Bɔ a xodo asunɔ towe. Jɔnjɔn ja nyɔnu wɛ ma. E hɛn na biɔ toxo lɔ mɛ na do gan ɖɔ mi ni dlu kpɛɖe, ye na do mɔ ɖe mi yɔn hwankpɛ gbɔn, ɖe mi yɔn kpɔn gbɔn. Shigba enɛ ma biɔ tamɛ nɛ. Nue mia nukun nɛ wɛ yin fi e na gbɔn bo na wa dagbe na asu ɔ nɔ. Ntoli nyɔ ɖɔ mlɔ n ma xo kan, asu emitɔn nɔ ma gan ɖu nu. Wɛ wa ɖɔ ni gbɔ emi ni yi ogle gbolo mɛ bo wewelu to zinkan ogbado tɔn lɛ cɛncɛn. Bɔ wewelu lɔ, ɖe n din ta ɖe na etɔn, e ba yi ye ni can nu kpli, ye ni dɔn nu ɖo kpɔ. Bɔ tunmɛ etɔn ɖevo sɔ yin ye ni ba yi dagbe na nɔzo mɛtɔn. Wɛ na kanbiɔ we ɖɔ be a to gbesisɔ mɛ din na do wewelu? Be a to gbesisɔ mɛ na do wewelu? Ɖo gbigbɔ Oklunɔ tɔn na gɔ kɔ na we. Gbigbɔ wiwe Oklunɔ wɔsu na gɔ kɔ na we. Ɖe lɛ na jlo we bibasi, bɔ e na ɖɔ ayi ɖɔ eyo, mɛ flɛn wɛ n jlo a ni gɔ kɔ na ɖe we a ni gɔ kɔ na do na lɔ ɖo. Fi lɛ a ni ba yi ɖo. A jlo na kan we han mɛɖe lɛ bo na biɔ ye, bɔ e na ɖɔ ayi ɖɔ eyo, nɔte kpɔn mi, nyɛ lɔsu wɛ jlo a nɔte kpɔn bɔ a na mɔ do na towe yi ɖo na se na ze mɛ na wewelu ɖe gbɔn de we. Wɛ a ze gbe towe ɖaga, a to xo ɖɛ, a ɖɔ Jesu e, yi mi ɖo basi mɛ nyi mɛ gan nɔ wewelu to hwelɛkponu. Ze gbe towe ɖaga na xo ɖɛ, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Un xo ɖɛ na ɖe, un xo ɖɛ na eyin yewe yin ovi towe lɛkpo kpata to jlɛ mɛ. Yewe gbɛ tin to ye mɛ lɛ. E kpɛn yewe tin afɔ ɖokpo age ɖokpo lɛ. Un xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ɖɔ a ni mi ɖo ba yi mɛ gan wewelu, mɛɖe gan yin dagbe watɔ ɖo gbɔn alɔkpa ɖe, ɖo gbɔn alɔkpa ɖe to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi mɔ ɖɔ wewelu lɛ tɛnmɛ wɛ eyin Luti wa yi kpe ha Boazi te ma. Fi e mi tin bo to wewelu te, dagbe na din mi mɔ. Owe wiwe ɖɔ mlɔ mɛ he to sin hu na mɛ, ye na hu sin na wɔ lɔsu. Un xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Gbɔ mi ni sin hu na nɔzo mitɔn lɛ tɔ. Gbɔ mi ni eyin agunvi sunnu, agunvi nyɔnu he nɔ wewelu to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ma ɖo nukun ɖe tɔn sɔn mɛɖe kpekpe de, adavo ale mitɔn sɔn de we wa to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na mi huhlɔn, na ɖo sigan do wewe lu gbɔn gbeji zɔnlin mitɔn lɛ mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Yɛ mɛ yin afɔzɔntɔ, bɔ a ɖo gan ɖe bo nɔ zun afɔ we ja yi. Un ya je bo tɛ cɛ cɛngi towe, akpo ɖokpo, akpo awo ɖo akpo mɛ. A wewe lu gbɔn alɔkpa ɖe. Un to li Jiwheyɛwhe na ɖe kpe we, mɛ ma tin do nɔ ɖe, ma kpɔn ɖɔ e ma tin do blo, ma kpɔn ɖɔ e ya fɔnu etɔn ɖo dɛhun blo, ehe o. Un lɛn to ayiha towe mɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe, dona ɖe a na mi, na ɖo sigan do hɛn mi wewe lu ɖo gbɛzan mɛ ɖevo tɔn mɛ. Un xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ ɖɔ hɔn enɛ lɛ ni hun ɖo ɖokpo ɖokpo mitɔn ji. Ɖiɖe a to ɖiɖɔ ɖo to mɛmɛsunnu lɔ sin jlɛ mɛ ɖɔ azɔn ɖe mi wa na hwlɛngan, jlɛ lɔ fo, jlɛ lɔ fo, bɔ din mi na jlɛ na ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ, ɖi wɔn inu mitɔn lɛ, ɖiɖe mi jlɛ ɖo, na ɖo kpɔn, ni e yin ɖɔ mlɔ, hwlɛngan lɔ, azɔn he mi mɔ yi, hwlɛngan he mi mɔ yi, mi wa azɔn nugbo ɖɔ mi mɔ hwlɛngan yi, ki na ba sata, un xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ, aɖike mi oɖe kpo nɔ to flɛn blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Gɔ alɔ na mi bo na mi huhlɔn, mi sigan do wewe lu to gbɛzan mɛ lɛ tɔn mɛ, gbɔn alɔkpa ɖe, gbɔn alɔkpa ɖe, bɔ ya na xo ɖɛ na awutunɔ lɛ to dotoxwe, bɔ ya na kpɔn lulunɔ lɛ to jako wɛ, bɔ ya na kpɔn mɛ ma ɖo gan, ba na nɔ akpa na mɛ he to nukun bia mɛ, bo yin yisenɔ, bo biɔ alɔgɔ, o lia sakata ba. Jale wa na alɔgɔ na mi Jesu. Aɖike jlɛ he lɔ, e tru do mi, bɔ mi wa yin tutru ɖo sɔn jlɛ lɔ mɛ blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na mi huhlɔn na ɖo yi nukɔn to jlo kpikpe towe mɛ. Se bo do acɛ ji to Jesu sin yinkɔ mɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni shɛ. Bɔ ni mi ɖo to nukɔn lɔ yi, a ɖo wewe lu, a ma yin lɛblanɔ, a ma gan wewe lu. A ma yin surunɔ, a ma gan wewe lu. A hwinhwlɛn do azɔn towe, a hwinhwlɛn do yigigɔ towe. Ɖe ye ɖo ɖe azan can we na mi, bɔ nyɛ ɖe azan can we ce ɖo vo. Etɛ kpo, ahovi ma do ba yi do taka ce mɛ. E kpo ehe a ma ba yi, e kpo ehe a ɖo ba yi, a ma ba ehe, wa ba ehe, wa kpɔn ehe. Bɔ n ka hun nu jɛ bo nɔ ɖɔ. Jiwheyɛwhe sin jlɛ wɛ jlɛ he lɛ. Ma wlu mi blo, ma trɔblu mi blo, n tin to Jiwheyɛwhe nukɔn. Ɖe n to azɔn tɔn wa, ewɔ su na to ce go kpe. Wɛ a na ze gbe towe ɖaga, ɖɔ Oklunɔ e. Ɖe n na jan yin mɛ he a na yi zan na ɖo gan wewe lu. Aliho ɖekpekpe ahovi na gbɔn, na ɖo sigan do fin dona ce yi sɔn asi e, su hɔn do aliho lɔ. Ze gbe towe ɖaga bo xo ɖɛ. Baba to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ɖe mi ɖo to a nukun hun, ayiha mi to hun ɖayi. Bo ɖo mi mɔ ajro ɖɔ mi ni mɛ na nɔ wewe lu, mɛ na wa dagbe na nɔzo, mɛ na nɔ can dagbe. Gbɔn kleun, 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 kleun. E kpɔn wewe lu lɔ, e ma ka yin ɖɔ mlɔ e je yi agbado nɛ he o. E na wewe lu, e na jan to kɔ mɛ ɖe flɛ jɛ kɔ mɛ lɛ, e kaka sata la ba. Manda karo ba shatoli. N xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Aliho ɖe kpe kɛntɔ na gbɔn, na ɖo sigan do wlu mi, na ɖo sigan do trɔbu mi. Na ɖo sigan do ɖe kɔ sɔn wewe lu Jiwheyɛwhe tɔn go, baba su aliho lɔ. Su aliho lɔ. Nu jlɛ ɖo mɛ go. Nu jlɛ ɖo hlan mɛ. Hlan nɔzo mitɔn. Abi ɖo hlan hwɛndo ɖe mɛ. Abi ɖo hlan baba ɖe, ɖo hlan iya ɖe, ɖo hlan ovi ɖe. Na ɖo ɖe kɔ etɔn sɔn ɖɛ sin jlɛ e go. N to li jlɛ ɖe wɛ bɔ e na kan ɖo wegbo mɛ. Biɔ mavɔ mavɔ mɛ. Jlɛ he ɖo bibiɔ mavɔ mavɔ mɛ. Ɖe ma gan sɔ sunsun sɛ. Ma diga. N xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Nu jijlɛ kɛntɔ tɔn ɖekpekpe, winiwini etɔn ɖekpekpe. Ɖe na blo na ɖo sigan glɔn alo na mi. Bɔ mi na nɔ wewe lutɔ ɖiɖe Jesu Klisti jlo ɖo. N xo ɖɛ to Jesu tɔn mɛ azɔn lɛ kpo ni gble. Alita ahovi wɛ na jɔ ze bo na nɛ intimider mɛ ɖe a. To Jesu sin yinkɔ mɛ tito etɔn lɛ kpo ni gble. A basi baba ɖo a se ɖɛ gbe mitɔn, se bo do acɛ ji, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni shɛ. Bɔ mi wo mɔ ɖayi ɖiɖe e yin oweta Johanu tɔn, ota etɔn 15, afɔ etɔn 14 ɖɔ ɖo ɖɔ, xɔntɔn ce wɛ miwlɛ, mi yin eyin mi wa onu he nyɛn ɖegbe na mi. Bɔ weta ɖevo to Matiu mɛ, ota etɔn 12, afɔ etɔn 50, e ɖɔ ɖo le: Na mɛɖekpekpe he wa ojlo Otɔ ce tɔn he tin to olɔn mɛ, ewɔ wɛ mɛmɛsunnu ce, ewɔ wɛ mɛmɛnyɔnu ce kpo onɔ ce kpo. Bɔ xogbe enɛ tɔn sɔn Klisti Jesu sin nu mɛ, hwenu e tin bo to nu kplɔn mɛ lɛ, bɔ ye wa baba iya etɔn kpodo hwɛndo etɔn mɛ lɛ kpo wa, bɔ mɛɖe wa ɖɔ iya towe kpo nɔvi towe ati nɔvi towe sunnu, nɔvi nyɔnu towe lɛ, ye ɖo dindin we. Wɛ ɖɔ ye o, mɛɖekpekpe e sinai bo to Jiwheyɛwhe sin jlo wa, bo to xo etɔn se, mɛ mɔnkɔ ɛ wɛ yin omɛ he wa jlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn. Wɛ a na ze gbe towe ɖaga, a na xo ɖɛ, a na ɖɔ Jiwheyɛwhe, to jlɛ oɖɛ ce tɔn mɛ, ɖike ma wa jlo kpikpe towe. E gan yin nu ɖokpo ge wɛ a basi. Flin otan he yin Mati tɔn kpodo Malia kpo. Hwenu Jesu Klisti wa yi dla Lazawusi kpɔn to xwe tɔn gbe, nɔvi etɔn nyɔnu, amlaxwe tɔn nyɔnu awe lɛ, ɖokpo nɔ yin Mati, Marthe, ɖokpo nɔ yin Malia. Etɛ Mata wa yi? Mata hɔn wezun, e jlo na yi jonɔ, e na tɔju Jesu, e na... Malia lo, Malia sɔ yi sinai afɔ Jesu Klisti tɔn nu bo ɖo xo se. Mata wa bɛ fi akpa ɖɔ Jesu ni ɖegbe nɛ bo ni fɔn wa ɖa nuɖuɖu kpo emi kpo, emi lɛ co kɛɖɛ a to kpɔn. Etɛ Jesu ɖɔ nɛ? E ylɔ ɛ, e ɖɔ Mata, ayiha towe nɔ yin gbigbadonɔ na nu sukpɔ. Malia ɖe ehe yin mima ɖe mɛɖe ma gan yi sɔn e si. Haleluya! Wɛ a xo ɖɛ a nɔ ɖɔ Jesu, oɖɛ e mɛ, oɖɛ e mɛ a te, jlɛ e mɛ mí tin te, he yin jlɛ godotɔ, bɔ xomɛgble towe wlu ja ayigba ji. O lɛ amasa, gɔ alɔ na mi, ma ɖe mima he nuɖe kpekpe ma sɔ gan yi sɔn asi e. Yi ɖɛ bo yi xo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Baba, mí xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ojlɛ e mɛ mí te, bɔ a do na mí avase, ɖɔ mí ni biɔ ɖɛ mɛ. Na nɔ sigan do hɔngan sɔn tukla ja ayihɔn ji mɛ. Mí xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Jlɔjɛ kpodo hlɔnhlɔn kpo, nuɛ kpo zinzin kpo, na nɔ sigan ɖe mima he nuɖe ma gan yi sɔn a mí si, Baba, na mí. To Jesu sin yinkɔ mɛ, na mí, na mí jlɔjɛ lɔ, na mí jlɔjɛ lɔ, na mí jlɔjɛ lɔ. Mandiki va daga zo daga bodo, na mí jlɔjɛ lɔ, malo suta ketaba, vagaba laba. A dike nu ayihɔn etɔn lɛ yi jlɔjɛ lɔ mí si blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Hwenu a na na mí jlɔjɛ lɔ, na mí mí ni hun nukun bo mɔ ɖɔ mí lɔ, jlɔjɛ e ɖie na nɔ wa ɖagbe to Jesu sin yinkɔ mɛ. Jlɔjɛ e ɖie na nɔ ɖe ɖagbe, na mí mí sigan nɔ mɔ nukun jɛ mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Abasi ba o mavɔ mavɔ, se bo do acɛ ji, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mí xo ɖɛ lɔ te, nisɛ. Nisɛ. Bɔ weta ɖe sɔ wa tin bo biɔ ayiha ce mɛ. Tintan lɔ jɛn wɛ Johanu ta 15, afɔ etɔn 14 lɔ ɖe ɖɔ xɔntɔn ce wɛ miwlɛ yin, e mi wa nu e Jiwheyɛwhe ɖegbe, otɔ baba ce ɖegbe etɔn. Etɛ wɛ yin gbeɖiɖe tintan Jiwheyɛwhe tɔn? E ɖɔ yi wanna Jiwheyɛwhe towe kpo ayiha towe kpo, kpo linlɛn towe kpo, kpo ehe otu towe lɛ kpo kpata kpo, bo yi wanna nɔzo towe ɖi ɖe a yi wanna ɖewe ɖo. Wɛ a ze gbe towe ɖaga ɖo xo ɖɛ ɖɔ Oklunɔ, to jlɛ godo towe mɛ, a dike wanyina bu dodo mi blo. A dike wanyina bu dodo mi blo. Sɔ ɖe n na to zɔnlin zin to wanyina lɔ mɛ, bɔ nɔzo ce lɛ ye na tin to wangbɛna mɛ, gbɛɖayi mɛ, ovlɛko, ocanko, danuɖiɖɔ, mɛzunzun. A dike wanyina tin do ɖe kpo to ɖe blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ze gbe towe ɖaga bo xo ɖɛ. Baba, mí xo ɖɛ. E yin ɖɛ gogodotɔ to e yin na azan atɔntɔ lɔ, ko la ba to zan fifɔn egbe. Mí biɔ ɖɔ wanyina towe, a dike do blɔ to mí mɛ blo. A dike blɔ xo kpla wanyina towe to mí mɛ blo. Sɔ ɖe mɛ ɖevo lɛ ma dɔn mí ɖo go sɔ, ma yi wanna mí sɔ, mí xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. A dike wanyina e tin do blɔ to mí go blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na mí mí sigan do yi wanna Jiwheyɛwhe ɖi ɖe yɔ Jesu Klisti a jlo ɖɔ mí ni wanna Jiwheyɛwhe ɖo, bo na mí mí sigan yi wanna nɔzo mítɔn ɖi ɖe a jlo ɖo, Baba. Se bo do acɛ ji, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mí xo ɖɛ lɔ te, nisɛ. Bɔ na ɖɔ na mi ɖɔ mi na xo hwemɛ ɖɛ, mɛɖe lɛ nɔ tin, nyɛ ma xo, e na xo we jayi. Sigba mi do vivɛnu. E ma nyɛ wɛ ylɔ amɔ, Jiwheyɛwhe wɛ ylɔ mɔ, ma mɔ nu mɔkɔ kpɔn amɔ. Azan ni kpo, azan 7 to osun 7tɔ mɛ. Na o, Oklunɔ ni ɖe mi fɔn, ni ɖe aho mɛɖiɖe etɔn ɖo te, na do biɔ ɖɛ mɛ. Bɔ nyɛ vɛ do ɖɔ to ce kɛɖɛ wɛ, bɔ e wa ɖo ɖiɖɔ na mi ɖɔ yisenɔ lɛ kpo wɛ, yisenɔ lɛ kpo wɛ nyi ovi na Jiwheyɛwhe, mɛ nyi yisenɔ nugbo. Ma do godo ɖɛ lɔ blo. Yɛ mɛ ka sɔ xixo, ma kpodo nɔzo towe kpo, ni a mɔ ɖɔ e to tukla ɖe mɛ. Ɖɔ nɛ ɖɔ ye ɖɔ tukla ɖevo sɔ ja. Ni gbɔ bo xo ɖɛ na do hɔngan sɔn tukla e ja ayihɔn ji mɛ. Mi yi n dɔ do ce. Bo yi n dɔ do Mɛhwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. N xo ɖɛ ɖɔ sɛ lɔ na nyɔ na mi. Ohun Jesu tɔn bu mi. Ma ota mitɔn ma biɔ su mɛ. N jlɛ ɖo mɛ go ma cɛ do mi go to Jesu sin yinkɔ mɛ. Azɔn nylankan watɔ lɛ, yewlɛ lɔsu na ɖu ale azɔn etɔn tɔn to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi ma biɔ mɔ kɛntɔ tɔn mɛ. Yi gigo mitɔn wɛ Jiwheyɛwhe ahwankpa lɛ tɔn na xwa kpodo ahwankpa kpikpe tɔn lɛ kpo to Jesu sin yinkɔ mɛ. E cɛ ɖo mɔ. Mi yi n dɔ do ce, bo sɔ yi n dɔ do Mɛhwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi hweɖevonu to ehe yin ko zanfifɔn he ja he mí ylɔ azan ɛnɛtɔ. N bo sɔ ku ɖo ta ɖagbe. E ɖabɔ.